Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senina-seninaku, tuhang-tuhangku, kaum biaku hatana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kesempatan kali enda, kita mengkaji cituk tentang pahala ibadah puasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Berapa banyak orang yang berpuasa tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lapar dan haus. Mbue kalak berpuasa atau pe mbue kalak mengkerejokan ibadah puasa, tapi oda mendapatkan pahala. Yang didapatkan hanya melehe dan muas keca. Enda tentuna menjadi pertanyaan banta. Karena menurut yang kita pelajari bahwasana pahala puasa enda kita dapatkan mula kita kerejokan. Karena hukum berpuasa itu adalah wajib. Pengertian wajib kan ngo jelas, dikerejokan mepahala, ditinggalkan medosa. Dan memang ibadah puasa enda masuk kepada rukun Islam yang harus kita kerejokan. Mula kita kerejokan, kita pe mendapatkan pahala. Jadi doken Nabi, mbue kalak yang melaksanakan ibadah puasa, tapi oda mendapatkan pahala. Yang didapatkan hanya melehe bak muas keca. Mike pahalana? Jadi sebenarna, senina-seninaku, tuhang-tuhangku hatana, pahalana enggo terkuras, atau pe pahalana enggo capak, karena melakukan dosa, atau pe mengkerejokan dosa selama ia melaksanakan ibadah puasa. Jadi senina-seninaku, tuhang-tuhangku hatana, secara bahasa, puasa enda artina kan menahan, atau pe menahan diri. Dalam bahasa Arab disebut dengan saumun atau pe siyamun. Menahan diri untuk tidak makan dan minum dari terbitnya fajar hingga terbenamnya matahari. Sebenarna, oda ada keca menjaga babahta asa ulang mangan, asa ulang minum. Sebenarna seluruh kade badan kita ni kita jaga asa ulang melakukan dosa. Kita jaga matata, kita jaga tanganta, kita jaga neheta, kita jaga babahta asa ulang melakukan dosa. Mula kita tetap kerejokan idi, maka pahala puasa kita akan mekuhang, mekuhang terus. Maka habis mo pahala puasa kita. Jadi sebenarna, ada dua hal yang harus kita jaga dalam kita melaksanakan ibadah puasa enda. Yang pertama adalah menjaga ate. Ate yang harus kita bersihkan. Kita jaga ate kita. Karena ate enda mempengaruhi hatana bak badan kita. Pengaruhna sangat belen. Sendi mo niat, sendi mo nafsu nahan, sendi mo pikiran. Mula oda keca bersih ate, oda keca tepat ate, niat pe nahan ngo goyang nahan ni. Pemikiran kita pe oda memang tenang nahan ni. Jadi mula kita dalam melaksanakan puasa enda, selalu kita bersihkan ate kita. Kune carana? Carana adalah dengan menzikir. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Dengan menzikir, menyebut Allah, mengingat Allah, mengingat Tuhan kita. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Kita ingat Tuhan kita, kita sebut terus-menerus. Insya Allah, ate kita akan bersih dan pe oda kita melakukan dosa-dosa. Ate kita harus kita jaga dalam melaksanakan ibadah puasa enda. Jadi mula kita hanya menahan melehe keca, menahan muas, ulang mangan, ulang minum, sehingga memang tah kade-kade hambing kita kerejokan, dan idi memang yang kita kerejokan ini menimbulkan dosa. Jadi mula oda kita jaga idi hatana, pahala puasa kita pe nahan akan mekuhang, rugi kita. Kedua yang harus kita jaga adalah lisanun, lidah kita atau pe perkataan-perkataan kita. Karena perkataan enda bisa mengurangi pahala puasa kita. Tah kade-kade hambing nan kita cerokkan ini. Kadang-kadang kita mengata-ngatai kalak, mengupat kalak, kemudian memang menyebarkan kabar yang memang oda jelas idi benar atau tidak, sehingga idi menimbulkan fitnah. Jelas mo, mula enggo keca kita melakukan enda dalam puasa kita, tentuna mekuhang mo pahala ibadah puasa. Jadi sebenarna, mula oda mende-mende kita jaga babah kita enda, untuk berkata-kata yang tidak baik, maka idi akan mengurangi pahala puasa kita. Bagi mang pe dengan istilah publikasi, publikasi dalam media sosial. Ya, begini kan zaman nanggo zaman media sosial. Jadi kadang-kadang kalak mempublikasi hal-hal yang oda penting. Dan memang idi oda mende mi ibadah. Jadi idi memang oda mende untuk ibadahna sendiri. Puasa ia wari pertama, langsung postingna ba Facebook atau ba Instagram. "Alhamdulillah ya, puasa hari ini sukses. Alhamdulillah ya, malam ini sudah terawih bersama suami, bersama anak," dan sebagai macamna. "Alhamdulillah puasa ini berjalan lancar." Memang idi diungkapkan kata-kata mende, tapi oda mende untuk ibadah. Mula dikusoi kade niatna memposting bagi i? Tentuna mula lot ndi niat ria atau pe membanggakan diri, maka pahala puasana akan hancur. Pahala ibadahna akan oda ne mende nani. Untuk kade diposting? Jadi rugi ngo sebenarna da. Sada postingan sambing dalam media sosial, ini bisa menghancurkan kerina pahala ibadah kita. Baik ini pahala puasa atau pahala ibadah bagi ibadah tarawih. Jadi bagi mang pe mula kita mengungkapkan kata-kata yang memang sesuai dengan kenyataan, tapi sebenarnya oda cocok kita ungkapkan. Contohnya begini. "Aku selama puasa enda oda ku sanggup ne keluar tengah wari, bagi si minggat takalku, lemas su kuakap puasa enda da. Jadi kade pe oda ne bisa kukerejoken, ngoca tengah wari minggat takalku." Enda kata-kata oda mende mula kita di saat ini kita melaksanakan ibadah puasa. Jadi enda benar mo da keadaanna. Memang kan mula di saat kita melaksanakan ibadah puasa ini tenaga kita mengkurang. Oda sekuat tenaga di saat kita oda berpuasa. Jadi beli pe idi benar, beli pe idi sesuai kenyataan, oda jadi kita huapkan. Atau bagi mang pe bagi kalak sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih kan keke kundul, keke kundul, ruku, sujud, ruku, sujud, cender. Terucap mo kata-kata, "Aku selama tarawih enda bagi si mbernit awakku no. Habin keke kundul, keke kundul ini bernit awakku." Berarti gegara tarawih ia nina mbernit awak. Enda sebenarnya perkataan yang oda mende, yang oda harus diucapkan. Mula memang ngo leja kita akap, lemas kita akap di saat kita melaksanakan puasa. Bagi mang pe bernit awakta di saat kita melaksanakan ibadah tarawih, ini harus kita pido mi Tuhan. Oda jadi kita huapkan mi kalak. Tetap kita pido, "Ya Allah Tuhanku, bere mo aku kekuatan ya Allah dalam melaksanakan ibadah puasa enda." Bagi mang pe, mula memang bernit tuhu awak kita, tetap kita pido mi Tuhan, "Ya Allah Tuhanku, enda awakku ngo bernit ya Allah. Juahkan mo ya Allah Tuhanku asa bisa aku melaksanakan ibadah." Jadi oda jadi kita huapkan mi kalak. Baik ini ibadah puasa kita atau pe di saat kita melaksanakan ibadah tarawih. Bagi mang pe enda khusus mi kaum-kaum ibu da. Enda oda maksudku mengkata-katai. Jadi untuk kaum ibu, yang harus kita ketahui bahwasana medakan, memasak atau pe menghidangkan panganan untuk kalak yang berpuasa ini pahalana sangat belen. Bahkan dikatakan ini mo jihad bagi seorang ibu. Menghidangkan makanan mi suami, menghidangkan makanan mi anak. Medakan memang leja. Pahalana medakan tentuna leja. Apalagi memang mulai daripada belanja nai, belanja mi pekan, menokor ikan, menokor rorohen dan sebagai macamna. Kemudian ditasakkan panganan dai sampai dihidang. Tentuna ini ya kerejo yang leja, memang butuhkan tenaga. Ini pahalana sangat belen. Tapi pahalana bisa hilang di saat diposting, dipoto panganan ini kemudian diposting. Karena kata-katana begini. Sering kita bagi-bagi, "Alhamdulillah sudah selesai masakan untuk berbuka hari ini. Semoga suami suka." Untuk kade kita posting bagi i? Asa tengen kalak? Atau pe asa itoh kalak kita bisa medakan? Jadi sebenarna mula dikusoken kade niatna di saat memposting bagi i. Jadi mula niatna untuk ria, angkuh, membanggakan dirina, maka pahalana medakan dai, pahalana belanja mi pekan dai, leja ia nggo, hangatan mak badanna, idi percuma nggo khatana. Gegara sada postingan. Jadi sebenarna enda, ungkapan enda memang betul-betul dapat mengurangi pahala, baik idi pahala puasa atau pe pahala ibadah-ibadah sideban. Jadi urusan posting begini di media sosial harus memang kita jaga. Oda jadi sembarangan. Tergantung niat mo da katana. Mula kita kusoi kalak, ya, kerina kalak lot alasanna. Aku oda ngo niatku sombong, aku oda ngo niatku untuk membangga-banggakan. Ya memang, oda mo da kita pengakuan kita begi, tapi Allah lebih mengetahui keadaan niat kita. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat daripada bentuk tubuh manusia ini. Allah tidak melihat daripada pakaian kita, tapi Allah melihat daripada ate kita. Allah bisa menengen ate kita. Kita memposting atau pe kita mengupload foto, baik idi di Facebook atau pe di Instagram atau pe di media sosial yang lain, niat kita kade Allah hito-hitohen. Jadi lebih baik mo kita jaga. Begi mang pe nahan, mula kita posting sesuatu hal yang memang ini menimbulkan perhatian daripada kalak sideban. Pemikiran kalak beda-beda. Timbul mo nahan anggapan kalak nahan ya, sehingga gegara kita kalak merdosa, dikata-katai kalak kita dan kade segala macamna. Enda harus kita jaga memang. Apalagi di saat kita melaksanakan ibadah puasa dalam bulan suci Ramadan enda. Jadi senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang harus kita ketahui bahwasana pahala puasa kita bisa mengkurang karena kita melakukan dosa-dosa. Oda kita jaga tanganta, oda kita jaga matata, oda kita jaga neheta, dan oda kita jaga pikiranta. Dan ini tetap kita beli melakukan dosa, maka sendi mo dimaksudkan dengan pahala puasa kita mengkurang dan oda kita mendapatkan kade poda, hanya mendapatkan muas bak melehe. Jadi senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, kita jaga mo sama-sama. Kita jaga ate kita, kita jaga perbuatan kita selama kita melaksanakan ibadah puasa enda. Ya, memang oda dah mudah menjaga deh. Jadi memang oda dah memang mudah menjaga enda. Apalagi kita nggo biasa aktif baik di media sosial atau pe kita nggo biasa bak imbang-imbangta. Namun kita harus berusaha karena memang capaian kita adalah derajat takwa. Sesuai dengan yang disampaikan Allah dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 183, yang ujungnya la'allakum tattaqun. Kita dalam berpuasa enda agar kita menjadi orang yang bertakwa. Dan memang harapan kita bisa kita masuk surga daripada ibadah-ibadah yang kita lakukan enda. Jadi sama-sama mo kita memperbaiki diri kita masing-masing, kita jaga diri kita, kita ingatkan mang senina-senina kita, tukhang-tukhang kita, kaum beak kita khatana, ya sama-sama kita perjuangkan ibadah kita enda, asa ibadah kita enda diterima di sisi Allah. Jadi senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana, mohon maaf mula lot penyampaianku enda yang kurang tepat bak ate ndene khatana, dari segi bahasa atau pe penyampaianku, minta maaf aku karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan begi mang pe daripada penyampaianku enda mungkin lot kurang atau pe lot yang harus ditambahkan, silahkan nahan dikomentari atau pe kita diskusikan nahan asa bisa menjadi tambahan ilmu banta yang bisa kita sampaikan mi senina-senina kita, tukhang-tukhang kita khatana. Jadi enda mo keca yang bisa kusampaikan, lebih kurang aku minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولانا يا مولانا يا سميع